Кудымкарын чулӧтчис педагогическӧй наукаэзлӧн кандидат Надежда Мальцева книгалӧн презентация. Сы вылӧ ветліс и миян съёмочнӧй группа. Этнокультурнӧй центрӧ ӧксисӧ филологгез, языковеддэз, велӧтіссез, нія, кин бура тӧдӧны да радейтӧны коми-пермяцкӧй кыв. Надежда Мальцевалӧн виль небӧг лоис интереснӧйӧн уна отир понда. Талун нин прежде вӧлі висьталам, что кыв миян, черкнитам, что кыв миян уна туйӧн скат пырӧ, и колис ас пытшкас сійӧ изюминкасӧ, сійӧ ассямасӧ, кӧда миян сейчас, кӧда миян сохранитчис. Некытшӧм, сколько там Анатолий Евдокимович баитіс, что ӧшас кыв, и это лишь баитісӧ 18 века и 19 века, но миян кыдзкӧ уже 21 века, ну ладно, и кыв вылын баитам, и радейтіссес кывлӧн эмӧсь. «Коми-пермяккез сёрниын важ оланлӧн кок шыэз» нима небӧгын учёнӧй гижӧм очерккез, кӧдна висьтасьӧны интереснӧй коми-пермяцкӧй кыввезлісь да выраженнёэзлісь история. Изданнёлӧн мог — аркмӧтны медодз велӧтчиссезын коми-пермяцкӧй кыв дынӧ интерес да иньдӧтны исследовательскӧй удж дынӧ. Важ оланлӧн кок шыэз, важ олан, кысянь аркмисӧ кыввез, мыля ми шуам асьнымӧс, опять же, древньӧй народӧн. И вот этна вопроссэз, наверное, чеччӧны медодзза листбоккез, кӧр осьтан книгасӧ. Презентация вылын уськӧтісӧ тӧд вылӧ Надежда Александровналісь и наукаын медодзза оськӧввез. Вӧлісӧ висьталӧмӧсь уна шоныт кыввез, мед эта уджыс вӧлі не медбӧрья. Кытшӧм работа эн кер, вот гортся удж, допустим, мыйкӧ кухняын ли кера, или кыввез йылісь без конца вот юрын мыйкӧ. И даже муна занятиеэз вылӧ, котӧрта там, ме ещё филиалас нин на чулӧта занятиеэз национальнӧй мировидение сьӧрті студенттэзкӧт. И вот муна на занятие даже, мыйкӧ там кытісь мый пырас юрӧ, кыввез йылісь вот именно. И вот только локта, быстрее, ну, чожажык старайтча гижны, кыдзкӧ гижӧт вылӧ, чтоб не вунӧтны. Кыдз висьталӧ ачыс учёнӧйыс, кыв дынӧ радейтӧмыс чужас сэк, кӧр пыран сы пытшкӧ да вежӧртан сылісь кӧрсӧ. Овны пондан бура сэк, кӧр пондан радейтны да донтны ассит кыв да культура. Надежда Кривощёкова, Юрий Сыстеров, «Вести-Кудымкар».